ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓴ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓙꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓳˍ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓪꓰꓼ ꓟ ꓠꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ-ꓟꓲ-ꓘꓴ ꓟ ꓠꓻ ꓡ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓪ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ꓾ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ꓾ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓟꓴ꓿ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓗꓪ ꓛꓵ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓡ ꓪ ꓕꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓜꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥ ꓖꓪ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓮ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫ ꓐ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓹ ꓐ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓴ꓾ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓪ ꓓ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓽ ꓓ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓓꓻ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓓꓻˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓦ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓠꓬꓹ ꓙꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓶ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓡ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓒꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓺ ꓖꓴ ꓟ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓒꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓪ ꓔ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓠ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐ ꓙꓽ ꓔ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓲꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓤꓶ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓔꓶ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓪ ꓔ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓚꓽ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓠꓹ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓤ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓔ ꓠꓹ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓬꓹ ꓬꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ-ꓙꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓲ-ꓙꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓙꓲ-ꓙꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓚꓰ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ ꓡꓯ꓿ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓪꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓓ ꓐꓴ ꓟꓴ꓿ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓔꓲ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓔ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠ ꓟ ꓥ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓟꓳ꓾ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓜꓶꓸ ꓜꓶꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ꓾ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ꓾ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓟꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓢ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓻ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓖꓪ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓟ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢꓯꓼ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓳꓼ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓦ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢ ꓦ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓓꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓲ ꓓꓵꓽ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓓꓻ ꓒ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓲ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓙꓶ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓔꓯꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓢꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓙꓳꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓳꓸ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓳꓽ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓖꓴ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓖ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓔꓱꓹ ꓫꓸ ꓬꓰ ꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓓꓰ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓑꓲ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓔꓱꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓔꓱꓹ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓔꓱꓹ ꓠꓹ ꓓ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓮ ꓠꓱ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓮ ꓓꓲ ꓮ ꓠꓱ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓘꓰꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓬꓸ ꓪ ꓡ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓚꓬꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓑꓲ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓴ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓞꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓢ ꓢ ꓡꓲ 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 ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓤ ꓦ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴ ꓩ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓮ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓓꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓟꓽ ꓤ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓠ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓴ ꓠ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓑꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓶ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓳꓸ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓷ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓖꓲ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓖꓲ ꓡꓲ ꓟꓳ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓑꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓦ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓬꓹ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓙꓵ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓡꓯꓸ ꓚꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓶꓼ ꓤ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓯꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓦ ꓟ ꓢꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓦ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓦ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓡꓲ ꓦ ꓥꓪ ꓦ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓛꓬ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓘꓴ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥꓳꓽ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓶ ꓥ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓓꓳꓹ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓘꓴ ꓐ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓟꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓓꓯꓽ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓑ ꓟꓶ ꓓꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓰ ꓢ ꓟꓬꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓰ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿